Terima kasih udah hadir di channelnya Bang Latif Gorontalo.